Salam sejahtera untuk semua sahabat YKB yang Tuhan Yesus kasihi. Apa kabar basudara semua? Beta selalu berharap bahwa semua dalam keadaan sehat dan diberkati oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Beta Pendeta Olvi Magang Moi dari GMIT Kota Kupang. Sekali lagi mau ajak kotong semua untuk berteduh diri dan kotong bisa mendengar firman Tuhan. Kotong buka kotong pu hati, kotong buka kotong pu pikiran, kotong pusatkan kepada Tuhan dengan firman yang kotong dengar. Kotong dengar ini firman di ajaran Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati, dalam versi bahasa Kupang. Sebelum kotong dengar firman, mari kotong berdoa. Tuhan Yesus yang baik, kotong bersyukur untuk Tuhan pung pimpinan dalam kotong pung hari hidup. Sekarang kotong mendengar firman Tuhan. Kotong mohon Tuhan Yesus berkati kotong semua dengan Roh Kudus, supaya kotong pahami ini firman yang kotong dengar, tapi juga yang kotong baca. Kotong siap mendengar firman. Dalam nama Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Semua sahabat yang baik, ini renungan ni, dia pung judul bagini, Air Mata Menjadi Sukacita. Dan bacaannya dari Mazmur 126. Dan nats untuk kotong pung renungan ini hari, Mazmur 126 ayat yang ke-4. Dia pung bunyi begini, Pulihkanlah keadaan kami, ya Tuhan, seperti memulihkan batang air kering di Tanah Negeb. Basudara semua, ada satu orang petani, dia ni tinggal di Kolbano. Itu tanah di Kolbano tu jenisnya tanah kering dan batu karang. Memang kotong di Timor ni, kotong pung jenis tanah begitu. Tanah kering dan tanah batu karang. Ini petani ni dia tau kalo ini jenis tanah seperti ini akan susah ini tumbuh-tumbuhan kalo dong siram beni. Yang ada justru rumput dan ilalang yang banyak tumbuh di sekitar tanah berbatu-batu itu. Dia coba, walaupun dia tahu, tapi dia coba. Dia coba tabur beni di itu tanah yang kering dan babatu. Saat dia tabur beni, dia sadar kalo ini beni yang dia tabur akan mati kalo hujan son turun. Artinya bahwa tanah su kering, tanah su babatu, lalu hujan son turun, pasti ini beni son akan tumbuh. Tapi dia tetap tabur. Dia tetap berharap pada langit, pada Uis Neno. Dia pung hati ni sangat berharap pada musim hujan yang akan turun. Bagitu su harapan Tuhan pung umat saat dia merasa hidup ini sangat gersang. Nah, basudara semua, Mazmur 126 juga termasuk dalam nyanyian ziarah yang dinyanyikan pada saat umat menuju Yerusalem. Pemazmur inga-inga dong pung senang deng Tuhan, waktu Tuhan bekin dong tenang, waktu dong pulang dari pembuangan. Namun, pemulihan itu belum sampe selesai, belum sampe sejak mereka pulang dari pembuangan. Pemazmur mohon agar Tuhan juga pulihkan sama ke air di Negeb, sama ke aliran air yang ada di Negeb. Saudara-saudara, tanah Negeb itu satu wilayah yang terlalu gersang dan tandus, sama ke tanah Timor. Tapi sesekali Tuhan pulihkan dengan air yang tiba-tiba malele. Malele banyak sekali. Gambaran ini bikin ada harapan besar di tengah kondisi kering dan kondisi yang gersang. Kondisi yang sulit, tetap ada harapan. Karena itu, di ayat 5 dan 6, pemazmur kasi kuat umat pung harapan dengan gambaran menabur dalam air mata dan menuai dalam sorak-sorai. Mazmur ini ni adalah Mazmur nyanyian iman yang berani berharap dalam penderitaan. Artinya mau bilang begini, orang dia berani berharap dalam penderitaan hanya karena iman. Dan umat benar-benar percaya kalau Tuhan yang dulu memulihkan, Dia juga sanggup melakukan ulang lagi, melakukan ulang lagi itu pemulihan yang pernah Dia buat di tanah pembuangan. Pemulihan dari Tuhan bisa terjadi secara tiba-tiba, sama ke aliran air di padang yang tandus. Kotong pung iman ini menolong kotong semua untuk kotong bisa berharap walaupun kotong pung kondisi belum berubah. Banyak dari kotong ni hidup di tanah Negeb. Kotong pung ekonomi yang tandus, kotong pung batin atau hubungan yang sama ke kering-kering sa. Kotong ingat Tuhan pung bae di masa lalu. Tapi kotong masih rasa ke kosong dan kotong masih rasa ke hidup ini gersang. Kotong pung hidup ni son ada arti. Pemazmur kasi ingat sang kotong samua supaya kotong jangan, jangan parna barhenti untuk barharap. Tuhan yang dulu bekerja menolong umat, Dia juga yang sampai sekarang ini Dia sanggup memulihkan kotong semua pung hidup setiap hari. Karena itu percaya, percaya bahwa semua akan jadi baik kalau kotong bersama-sama dengan Tuhan dan kotong tidak tinggalkan Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kotong semua dengan firman-Nya. Mari kotong berdoa. Tuhan Allah pung bae, terima kasih untuk ini firman yang baru saja kotong dengar. Kotong pung hidup dan semangat kembali untuk menjalani ini hidup yang indah di tanah yang kering dan gersang. Tapi kotong terus berharap kepada Tuhan dan kotong bersandar kepada Tuhan karena kotong percaya Tuhan akan mengalirkan air-air kehidupan kepada kotong semua. Terima kasih Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Bapa, mama, kaka, adi, kotong semua su dengar ini firman. Beta minta tolong supaya kotong bisa like, subscribe, dan bagi di semua basudara. Dan juga bagi pi grup-grup keluarga, sahabat. Karena dengan begitu, kotong semua su bisa ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus memberkati kotong semua. Amin.